अरे पटेल बा, कई होगो, ट्रैक्टर स्टार्ट नी हो रियो कई? अरे हाँ यार, मोए तो असो लगे, यो ट्रैक्टर स्टार्ट नी हो रियो, डीजल खतम होगो, डीजल लेके आनो पड़ेगो। अरे पटेल बा, डीजल लेबा तो तम बाद में चल जाजो, पर मैंने तमारे से की थी नी कि म्हारे बीज की 10 कुंटल सोयाबीन दे दीजो। मैंने बयाना का तमारे 5000 रुपया दे दिया था, अब म्हारे 10 कुंटल सोयाबीन तोल दो और बाकी जो पैसा बचे, वही बता दो। अरे हाँ, लो चलो, पेला है नी, तमारी सोयाबीन तोल दूं मैं। हाँ, तोलो, चलो। रुको, मैं तमारी 10 कुंटल सोयाबीन का पैसा जोड़ दूं। हाँ, तमारी 10 कुंटल सोयाबीन का 5000 के हिसाब से 50,000 रुपया हुआ, तो तमने म्हारे 5000 रुपया दे दिया, तमारे 45,000 रुपया बचे, लाओ दो पैसा म्हारे। ठीक है, ये लो तमारा 45,000 रुपया और म्हारी सोयाबीन तोल दो। हालो आओ। चलो। सोयाबीन कां गई होयगी यार, पूरी 10 कुंटल सोयाबीन थी। इना छोरा से पूछूं, इने कहीं रख दी होय तो। क्यों रे छोरा, अपना घर में 10 कुंटल सोयाबीन रखी, तूने देखी कई? सोयाबीन देखी कई? अरे दाई जी, म्हारे कई मालम सोयाबीन कां की जगह है, तमने तो रखी थी, तमे मालम होयगी। अरे नी छोरा, मैंने यहीं के घर में तो रखी 10 कुंटल सोयाबीन, और थारे तो मालम होयगी, तू दन भर घरे तो रहे हके। अरे दाई जी, तमसे के तो दी यार, म्हारे नी मालम यार, सोयाबीन कां की जगह, मैं दन भर माल ढोरा पे रहूं, घरे चल जाऊं। अरे सही बता नाना, तूने कहीं बेच तो नी दी, और बेच दी हो तो असी के दे। अरे वाह दाई जी, भलमानसी को जमानो नी रियो, दन भर मैं हाली बांटदार जसो काम करूं, अन तम सोयाबीन बेचने को इंजाम म्हारा ऊपर लगा रिया। अरे नी रे नाना, मैं तो पूछ रियो थो, तूने कदी बेबुलाम बेच दी होय सोयाबीन तो। अरे तम तो सीधी के दो, अगर तमे म्हारे यहाँ नी राखनो होय तो, मैं गुजरात चल जाऊं काम करबे के लिए, पर यो चोरी को इंजाम मत लगाओ म्हारा ऊपर। अरे हाँ, रहने दे, तू चिल्ला चोट मत करे। ये सोयाबीन कां गई होयगी यार, कहीं चोरी तो नी हो गई? अरे हाँ दाई जी, चोरी हो सके, क्योंकि अपन तो सांझे दूध दुआरी करके घरे चल जाए। अब रात में कई मालम के कोई चोर ले गयो होय तो सोयाबीन। बेच्या यार सोयाबीन? हाँ, बेचा। कई भाव गई? 5000 रुपया कुंटल गई, तमारी सोयाबीन बीज की थी जैसे। अरे वाह यार। और सुनो, 50,000 की हुई थी 10 कुंटल सोयाबीन। हाँ। तो 45,000 को मैं आईफोन ला दियो, तमने की थी ना आईफोन चाह रियो है। हाँ, हाँ। यो पकड़ो। अरे और वाह। ऊपर का ही 5000 बचा कमीशन का, मैं रख लूंगा, मैंने इतनी मेहनत भी करी। अरे 5000 नी, तू म्हारे दे, 2500 रख ले तू। नी, या गलत बात, फिर मैं पटेल बा से कह दूंगा कि इन्हें ओ, नी, बीस नी, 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 मत कर, मत कर। रख लूं? हाँ, धर ले, पूरी धर ले। हाँ, गाँव नी तो में कोई से बात मत करजे। हाँ, निकालो, निकालो, निकालो। धर लूं मैं, नी? चला के देखो, फोटो कसो आए। हाँ, खींच, खींच, मैं फोटो खींच के बता। चलियो कि नी? चलो, चलो, चलो। फोटो खींच म्हारो। देखो। इधर से खींच दूंगा अच्छो। हाँ। अरे थोड़ो जूम करके खींच, अच्छो आणो चाहिए फोटो। हाँ। अरे अच्छो खींच, जूम करके, बढ़िया एक नंबर फोटो आणो चाहिए। जूम करके खींचूं। हाँ। फोटो बताऊं कैसी आई? बता, बता। या एक तो। वाह बेटा, एक तो चोरी और ऊपर से सीना चोरी। म्हारे तो मालम थी घर में सोयाबीन कहीं नी जाएगी, तो सोयाबीन की सोयाबीन बेच दी और म्हारे ऊपर दादागिरी कर रियो हो नी। अरे नाना, बीच के कहिए, मैं भी थारो बाप है, म्हारे सब मालम थी, घर में की सोयाबीन तू ही बेचेगो और झूठ बोलेगो। आज तो मैं थारे नी कॉम बांध के मारूंगा। ले पकड़ नाना, एक, ए, चल, कॉम बांध देंगे। अरे दाई, छोड़ दो, आज का बाद अपना घर का सोयाबीन नी बेचूंगा दाई जी। अरे नाना, तू सोयाबीन कई नी बेचेगो, अपना घर की कोठी है नी, हम पूरा गऊं भरे, उनके बेच दिए। भैया, पहले असा करो, एक मार लो, एक बार कॉम फेंकेंगे अपन। आयो रे माँ। ओ दाई जी, ओ दाई जी, ओ दाई जी।